Akwaaba, yɛba Nzema Today azo, Adiema Kaku yɛɛ bɛlɛtie ye nganeɛ la, ɛnee yɛwɔ Axim Traditional Council. Yɛyɛ Nana ko ɛke, yɛ nee bie abo. Nana, mkpɔkyɛ bɛfɛlɛ me Adiema Kaku. Nana, mkpɔkyɛ kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Oh, Ghana ma fɛlɛ me Ɔbotan. Nana Ɔbotan. But me ɛli hene na bɛfɛlɛ me Nana Nyame Ayɛ Duku. Nana Nyame Ayɛ Duku. Duku. Nana, wɔ duma yɛ me fɛ kpole kpalɛ. Ah, ɔse Nana Nyame na ayɛ. Nana, bɛawo me adom. Nana, mkpɔkyɛ lɛ. Mele ɛhene wɔ Bankyim. Bankyim, okay, Bankyim belemgbunli ne yɛɛ yɛ nee ye de ɛke la. Nana, ɛnɛ wɔbɔ ye bo kɔkɔlɛ. Menwu kɛ saa bie bɔ, nɔze wɔwula wɔ aboka kɔkɔlɛ. Nana, duzu a rale a? Ah, mɛsua bie mɔɔ me dɛmua ne sɛ kɛmɔ ɛze la, social media zo a mede dahuu biala. Yeah. But mewɔ Kumasi. Yeah. Ɛti ɛkenle kɛ nsa ala, mewula social media zo yɛɛ bɛyia le Nsein hene na ɔlɛdi adwelie bie. Na in fact, medie dedee la, menwu kɛ yɛɛ kɛ bie ɔka ɔdendɛle hyɛ. Yeah. Ɔkulo kɛ ɔba social media zo a, because meannwu ye kpalɛ biala wɔ nu. Yeah. Ɛti bɛvɛlɛ me kɛ me hene, yɛ menle, His Majesty Awulae Attibrukusu the Third, sɛ ɔhyia yɛ. Na ɔkulo kɛ ɔyɛ press conference amaa yɛadwule a. In fact, ɛnee menli mɔɔ bɛwɔ ahemfie ɛke, nee Kɛzuma Blɛfo ama, nee yɛ mgbavolɛ, nee yɛ hema mɔ, nee yɛ nana mɔ, bɛ nye ɛlɔ la, bɛva edwɛkɛ ne serious. Ɔlua kɛ Nsein ɛkɛ ɛlehye. Ɛti sɛ ɔdi Kundum a, ɔnfa nhyɛ. Ɛti ɔkulo kɛ ɔbɔ nu adidi na kɛ ɔdi Kundum a, bɛsoa bɛba Blɛfo. Ɛti ɔlɛka kɛ ɛke ɛle kɛ bie ɛle deɛ, ɛke bie ɛle deɛ, but yɛyia ne yɛhu kɛ no, ɔle menopause speech. Sonla bie wɔ ɛkɛ, ɔnyi ɔdwu ɛkɛ ne bie a, wɔanlea bɔ ɔ nwo yɛ vɛlɛ kyi. Yeah. Ɛti ɛnee ala ɔle edwɛkɛ bie mɔɔ ɔhanle dɛ, ɔ dɛmua ne sua zo amaa bɔ dɛ, bɛ nee ɛnyia adwenle. Ɛti mama menli fa kɛ konle bie zi Blɛfo, anaa konle bie zi Nsein, na ɔnle nɔhalɛ. Ɛbie a ɛra suo na yɛ nana ne, yɛ kpanyinli. Ɛnee ɛdawɔ Nzema, ɔdaye ɛli bia a ɛhyɛ. Yɛɛ ahulo nu nko ɛhyɛ. But His Majesty, ɛyɛ Second King Solomon Awulae Attibrukusu the Third deɛ, ɔli bia ne hyɛ 38. But konle ɛli bia ne hyɛ dɛla ye paa. Yɛɛ yɛ Awulae nko mɔ ɔgyi ɔ gyakɛ azo. Yeah. Ɔle ɛhene mɔɔ ɔte kpɔkɛ paa. Yeah. Na ɛhene mɔɔ ɛyɛ kpanyinli. Yeah. Ɛti sɛ edwɛkɛ bie ba na ɔannyia abotelɛ, bɛava ye kɛ ɔle serious. Bɛbawulawula nu a, na ɛnee ɔle nzɛlɛmdie bie mɔɔ ɔlɛbɔ. Yeah. Ɛti yɛlɛhile kɛ sɛ ɔlɛ tumi amgba wɔ Lower Town ɛke, kɛ mame yɛfa Lower Town ne yɛfa yɛto yɛ Awulae anwo zo. Ahemfo dawɔ Nzema. Yɛka awie mɔɔ ɔlɛ ahemfo vea ɔ bo, na ɔlɛ duma a, yemɔ le Awulae Attibrukusu the Third. Nee ahemfo ngoma dɔ rale wɔ anwu. Ɛhene boni yɛɛ ɔsɔle ɔmaa ɛhene, na ɔlɛ ahemfo dɔɔnwo kɛmɔ Awulae ɛbiti bɛ la? Mama ɔyɛ. Na sɛ bɛse ɔdehye anko a, ɛyɛ akoa dwane. Ɛti ɔmaa yɛ Awulae adro nu anu ɛtu dendɛle a, na ayɛ dɛbɔ ɛyɛ pili. Kɛ ɔba saa nyɛvolɛ mɔ bɛlɛba sua zo na ɛnee bɛfi kɛ bie a konle bie wɔ ɛke. Konle biala nle ɛkɛ, ɔdaye sua ne, yemɔ le Nsein ɛke ne ala. Ɔdɛnla ɛkɛ ɔle ɛhene. But yɛ nee bɛ nam a nzo ne saa awie nyia mɔ ka, ɔhola ɔra Blɛfo Hospital. Yeah? Yeah. But kɛ wɔkyɛ ne secondary school, ɔle Axim Secondary School, ɔyɛ ne sɛ. Ɔyɛ Nsein Secondary School. Ayɛ bahola yɛnka Axim Hospital. Awie vi Nsein a, ɔhola ɔra ɛke. But yɛmɔ yɛ Awulae ne, ɔngulo basabasa. Noko ɔlɛtendɛ kɔti, ɔlɛfa ebule ɔfa ɔmaa Blɛfo hene, mɔɔ le Aleze hene. Ɔngulo basabasa. Nana, wobɛtumi atoa so. Nokorɛ. Deɛ ɔmaa ne sɛ Awulae, Sumankwahene. Sumankwahene. Me na meyɛ Awulae ne Sumankwahene, Attibrukusu ne Sumankwahene. Na deɛ ɔmaa ne sɛ Awulae Agyefi Kwame deɛ, yɛn no ara, yɛ papa ne yɛn nua ne yɛ biribiara. In fact, menam yi adeɛ kyɛ na wei frɛ, oh, Nana One ɛba ne sɛ, Nana One ɛba ne sɛ, in fact, yɛwɔ adwuma nko, yɛntumi ntena adwuma mu. Ɛyɛ sɛ yɛtumi ba, ɛbɛhyia mediafoɔ, ɛma yɛnya ho nteaseɛ sɛ, me, Nana One, a meyɛ Awulae Attibrukusu the Third ne Sumankwahene. Mesi ne pi kyerɛ ɔno Awulae Agyefi Kwame sɛ, mesrɛ no ara, ɛma no ntwa sa bi nto hɔ, ma yɛn no a, yɛn youth a yɛaba no, yɛhu ne ba bi a yɛntumi mfrɛ no, ɔno nso ne ba bi hu yɛntumi mfrɛ. Yɛn nyinaa yɛyɛ nipa baako. Yɛamma no ko, yɛamma no gidigidi. Yɛn nana no, ɔmo abɔ ko kɔ, bɛyɛ no a yɛwɔ akyire no deɛ, ɛyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ baako. Nti mesrɛ no ara, ɔntena Nsein hɔ, ɔnni n'afahyɛ no. Yɛn nso yɛntena ha yɛnni yɛn deɛ. Sɛ wosi dan wɔ ha, na wokɔtena Accra, na ɛno nkyerɛ sɛ asase na wasi dan wɔ so wɔ ha no, ɛyɛ wo dea, nti yɛsrɛ no. Yɛ wɔfa Yekum, ɔwɔ dan bebree wɔ Nkran, na ɛno nkyerɛ sɛ Nkran dan no yɛ ne dea, nti yɛsrɛ no anidie kwan so paa. Sɛ ɔse ɔmpene, na sɛ yɛse ɔne yɛn bɛtwe deɛ a, ɛnneɛ yɛbɛyɛ ayie ne asukuo a, ɔma no nkorɔfoɔ no yɛde no mmra. Mmra. Yɛn nso yɛbɛtwɛn no wɔ ha. So ahu, wode w'anim ba a, wode w'akyi bɛkɔ. Yɛsrɛ no. Yɛsrɛ no paa. Yɛmpɛ sɛ 89 ne asefoɔ no, 87, 89 no, 88 no, deɛ ɛsiiɛ no a yɛto barrier no. Hwɛ, amansuo ntie. Secondary school no a ɛwɔ Nsein no, na ɛdin a ɛda so no yɛ Axim Secondary School. Ɔmo twe manso no na ɔdii fɔ no. Ɛna ɔse sɛ wadi fɔ deɛ a, ɛnneɛ saa deɛ, ɛno nso sukuu dan no, ɛyɛ secondary school, ɛsi n'asaase so. Ɛnneɛ saa deɛ, sɛdeɛ yɛse castle no si yɛ no Aximfoɔ deɛ no, ɛnneɛ Axim sukuu no, Nsein Secondary School, Axim Secondary School no, ɔno nso change no, ayɛ no Nsein Secondary School. Ɛna wo change din no, woyɛ no Nsein Secondary School. Na wo change din no ayɛ Nsein Secondary School. Na yɛn nso yɛ fort wɔ ha na yɛyɛ yie a, wose sɛ asase no yɛ wo dea, mesrɛ no, yɛbu no paa. Yɛ papa ne yɛ nana no, mepakyɛw. Mentumi nkasa bio. Mede si ha yi ara sɛ, mesrɛ no anidie kwan so. Ne mma ne n'adehyeɛ no, ebi yɛ yɛn ayɔnkofoɔ, yɛn nyinaa yɛ youth yɛnam, nti mesrɛ no. Obiara nni hɔ a ɔbɛtumi akasa atia no, mmom mesrɛ no, ɔmma yɛmfa nto baabi a ɛto bɔkɔɔ, yɛsrɛ no. This Saturday yi ara yɛbɛyɛ ayie, nti nkurɔfoɔ no ba, wɔn ba abɛto yɛn hɔ. M'ano atɔ. Yɛda bɛ ase somaa, ne ala kɛmɔ bɛdɛlɛ la, yemɔ yɛ ɛhɔ zolɛ la, bɛlɛmaa yɛade ɔ bo kɛ, bɛ nee Awulae Agyefi Kwame ɛnlɛ bie, mɔti ɔpɛ mɔɔ ɔlɛyɛ la azo, na ɔmaa anzondwolɛ ɛra Axim ɔ nee Nsein avinli. Yɛda bɛ ase.